Mit n boodschappentasse wandel ik deur onze stroat noar supermaarkt, langs Fré, onze gruinteboer, dij winkel net n haalf uur dicht het. Overdag parkeren auto's sums sikkom boven op mekoar langs stoupe en fietsen zuiken heur stee doartussen. Mensen strunen langs deuzen vol mango's, itjebaren en broccoli. Ik loop langs t hoes van buurman Tinder, dij net carnaval vierd het in Breda en vertelt dat e dit joar nait mit zoveul wichter smokt het as veurig joar. Veurig joar haar hai zien hoessleudel in Breda vergeten, zodat hai soavends mit n brak heufd bie ons n stoetje eten haar om doarnoa weerom te raaizen noar t zuden. Ik wandel langs t hoes van versloafde man. Hai kin der nait tegen as mensen hom beschuldigen van fietsendaifstal in onze stroat. Hai zegt altied dat hai dat nait dut in zien aigen buurt, mor doarveur noar buurten gaait woar grode hoezen stoan. Op t bankje zit n olle vraauw mit n heufddouk op. Ze zit der voaker en is hail klaain. Ze zit mit heur baintjes laankoet op t bankje en grout mie vrundelk. Doar vlakbie wonen n poar zuskes. Op n buurtbarbecue haar laif heurd dat voader van zuskes n poar joar leden al noar Syrië goan was. Mien laif geft poëzieles en tiedens zo'n les haar ain zuske n gedicht schreven dat heur voader heus wel laif was. Ik kiek omhoog as ik t geluud heur van n Indiaanse sitar. t Komt van t hoes woar grode man mit n grieze board woont. Zien plafond het hai vol hangen mit Star Wars en Star Trek roemteschepen. Ik loop langs n hoes woar juust n haile band noar boeten komt. Ze loaden heur instrumenten in n buske. Leren jazen, n zwaart houdje op, blonde kuif. Even twievel ik of ik noar supermaarkt goa of toch pizza hoalen zel bie Pizzeria Hortensia. Doar stapt net n klaaine man mit n nije bestellen op zien scooter. Sums kin hai gewoon stroat oversteken, omdat buurvraauw n margarita besteld het.